Di hamuna dongan sahuta nami hasuhuton Pardede. Gabe raja nami. Amang, dison do hami dongan sahutamuna, dongan sa-STM-muna, rap marlas ni roha hita di ulaonta apala di tingki on. On ma hami sian STM Marsada Kampung Toba na adong di Tembesi on. Bereng amang ma, nga godang sude do hita ro. Alai anggo amang, boha baenon? Na uli raja nami. Ala na karejo do, ndang na malas amang, alai ndang ala ni angka ulaon do, tung songon on pe haroro nami. Ba sai Tuhanta ma na mandongani, mamasumasu hita, tarlumobi keluarga na baru. Jadi di hamuna pengantin baru, tung songon on pe haroro nami, dison do hami dongan sahuta ni, dongan nami, dongan sahuta STM Marsada Kampung Toba, tung las ma rohamu manjalo hami. Anggo hami las do roha nami. Nunga ria hami saluhutna ate. Alai pangidoan nami di keluarga na baru, ba sai burju hamu mangula ulaon. Burju hamu pasahathon tu Debata. Tuhan i do, jolma do anggo na marsangkap dalanna, Jahowa do anggo na manontuhon. Jadi asa dapot angka cita-citamu. Ate, pangidoan nami, gabe keluarga sitiruon ma hamu sian tonga-tonga ni keluarga, nang songon i di parsahutaon. I do na boi tardok hami, dison hami ro, holan mambuat tangiang do. Tangiang do siboanon nami, dohot amang Pardede, songon ani keluarga, ani kekeluarganta di STM-ta. Dipatupa hami do, nang pola bereng hamu sian apalna do amang. Hita do na manontuhon i, alai sian ias ni roha ni STM ma sude na pasahathon. Ba songon i ma na boi hupasahat hami, ba sai keluarga na bahagia ma amang, songon i nang ianakkon, ianakkonta naung marhasohotan. Sai anak sitiruon ma hamu tu joloan ni ari on. Songon na didok ni umpama, nangkon bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop, sai tubuan anak ma hamu riris, boru tung torop donganmu saur matua. Sahat solu, sahat tu bontean, nunga sahat ulaonta on, ba sai sahat ma hita horas, songon i nang tu panggabean. Emma tutu. Songon i, adong dope ditambai dongan. I na ma amang sian hami, mauliate.